Dai, nònna, monta sciù. No l'é miga façile montâ pe st'affare chì, no gh'an manco misso unna maneggia, Dio ve strafurmine, 60 milioin de machina. Amia un pö ti cöse me tocca fâ a mi, te. Che ti vaghi a cagâ inta çenie, ti! Maledetto, te, invece che aggiuttâme o me repigge. Che no gh'aggian fæto un schen, quarcösa da montâ sciù ciù còmodo. Ma amia che me pâ strano, eh. A pròscima vòtta cattite unna 500. Imbriægo da-o seunno, te. Se riuscisse à infiâ sciù unna gamba armeno, pòrca de quella bagascia frusta, te, che te vegnisse un açidente à ti e a-e machine gròsse. I se catta e machine gròsse e fan ciù belli, pöi te mi. No gh'é manco unna maneggia, no gh'é, Dio ve furmine. Gh'avesse basta un sgabello into bagagliaio da mettimelo vixin a-i pê. Pe de ciù gh'ò anche a gònna streita ancheu. Mia che veramente me ne staieiva à cà, me ne staieiva mi, te. Pòrca de quella Eva, te, mia che se riuscisse à montâ sciù, no gh'é verso, perché a l'é unna cösa che... E lê o rie, o rie, rite o belin, scemmo! Vorrieiva veddite a-a mæ etæ mi. Te-o lì che gh'é a scignoa ch'a me dà a mente. E perché gh'ò a gònna streita. Ecco, ghe mancava a ciattella do paise, ghe mancava, Dio ve maledisce, oua, te. Quello pòrco de un can, che l'ea tanto bella a Bianchina de mæ maio. Dai, t'aggiutto mi. E un pö tipo... Ecco lì! Oh, ma ghe semmo, scì. Oh. Gòdite o viaggio, oua, eh? Scì, ve piggieiva à casci, ve piggieiva. Condividei o filmin, eh? Che sti chì me pòrtan à perde.